تساں تکو تے پانی پانی ہوئی گیا علاقے اچ، اتنا تیز پانی، جسے سیلاب نہیں آیا ہونا، اس طرح نا ہے۔ باڑیاں سارے ہی پانی پانی ہوئی گیا، لوکاں نے گھراں ہی پانی بڑی گیا۔ جدھر تساں تکو، باڑیاں تساں کی پانی کھلتا ہوا نظر اچھنا ہوسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا ساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہوسو۔ دوستو، کافی گرمی سے بعد آج تساں اگر موسم تکو، تساں کی یہ ہر طرف گلا گلا نظر آئی رہیا سی، روڈ تکو تساں کی گلا گلا نظر آئی رہیا سی، باقی کیونکہ ادھر جنگل ہے، ادھر بھی جنگل ہے، تساں کی اس طرح پتہ نہیں لگن گیا۔ تے خوشی نی انتہا کونی ہے، اج رم جم جیڑی برسی ہے نا، بہت ٹائم سے بعد برسی ہے، تو کھلی برسی ہے بارش۔ جدھر تکسو صحیح نالے، پہاڑ، دریا، روڈ بہنے نظر اچھنے ہوسن، پانی پانی ہوئی گیا ہے۔ اس طرح پانی نہیں ہویا کیونکہ بارش کافی تیز آئی ہے، کیونکہ جیویاں جیڑیاں سن، او بھکھیاں سن، مطلب کافی ٹائم سے بارش نہیں ہوئی سی، تو او سکیاں ہوسن۔ جب بارش ہوئی ہے نا، او پانی انہاں نے اندر جذب ہوئی چکیا ہے۔ تے اس ویلے گرمی جیڑی ہے، او زور جاسی گرمی نا، او ترٹی چکی ہے، چھیواں مہینہ ہے۔ تے چھیویں مہینے تساں کی پتہ ہی ہے، اتھے پاکستان وچ جون نا مہینہ ہے، تپنی دھوپ ہونی ہے، دوانا بھی باہر رکھو نا، او بھی تکو نا بعد ہی تے خراب ہوئی جانا ہے۔ تے برف تے تساں کی پتہ ہے، دستی پگھلی جانی ہے، سردیاں تے نہیں پگھلنی ہے، گرمیاں تے دستی او پانی پانی ہوئی جانی ہے۔ تے اساں ہن نکلی سکنے آں باہر، بارش وغیرہ بھی انجوائے کری سکنے آں۔ تے تساں اے بادلاں نی آواز بجھی رہے ہوسو، تے اجے بارش گئی نہیں ہے۔ تے بارش جانی ہے، میں ایسا آیا، باہر نہ نکلو، جسا بھی نکلو تے چھتری کنی تا نکلو، کہ ساون شاون لگی چکے ہے، تے بارشاں کوئی پتہ نہیں کہڑے ویلے بھی بارش اچھی سکنی ہے، اگر ادھر دھوپ نکلی تو ادھر بارش آئی جانی ہے، اچانک بارش اچھنی ہے۔ تو باقی تساں یہ ویو چیک کرو، تساں ہر طرف سبزہ سبزہ نظر آئی رہیا سی۔ ہن تساں اگر تکو تے او پاسا پھرو بھی نا، تے منہ کوئی وغیرہ جیڑی نا، او ایفیکٹس وغیرہ نہیں پینے، کیونکہ اگر سورجا پاسا منہ کری کھلنے ہونے سو نا، تے او تساں کی اس ویلے صحیح نظر اچھنا سی۔ تے ہن اس ویلے جدھر مرضی ہے منہ پھیرو، تے جیڑے ایفیکٹس ہے نا، او اس ویلے کوئی ڈارکنیس نہیں وغیرہ اچھنی ہے۔ تے ہن جلنے، تساں کی چیک کرانے آں روڈاں پر پانی کسا بہنا پیا ہے، بارشاں سوں بعد کتنی بارش ہوئی ہے، تساں چیک کرسو ہے۔ جی دوستو، اے تساں تکو علاقے چوں پانی جائی رہیا ہے، شناٹے مارنا مارنا، اسے پتہ لگنا پیا ہے کہ سیلاب آیا ہوا ہے، کیونکہ کافی تیز بارش ہوئی ہے، تے علاقے روڈاں نالیاں وچ پانی پانی ہوئی گیا ہے۔ تے اگر تساں باڑیاں وچ تکو، تے اتھا بھی تساں کی پانی کھلتا ہوا نظر اچھنا ہوسی، جس باڑی وچ تکسو پانی کھلتا ہوا ہے۔ تے اگر ادھر سائیڈاں تکو روڈاں پر، تے اتھا بھی تساں کی پانی جانا نظر اچھنا ہوسی ہے، کیونکہ کافی تیز بارش ہوئی ہے کافی عرصے سوں بعد۔ تے گرمی نا موسم ہے، پانی اس ویلے کافی جیڑا او جذب ہی ہو چکیا ہے، کیونکہ زمیناں جیڑیاں سن او بھکھیاں سن۔ تے باقی ادھر تساں تکو، تے بکریاں وی اس ویلے شیڈاں ہیٹھ کھلتیاں ہیں، کیونکہ کافی تیز بارش ہوئی ہے، تے بکریاں وی آخنیاں بچیا جائے بارشاں سوں جتنا ہوئی سکنا، کیونکہ تیز بارش دا ہویا ہے، سرے ہی پرکار چنگے پینے۔ یہ باڑیاں جیڑا پانی کھلتا ہوا، او بنیاں باڑیاں پانی کھلتا ہوا، اس تو اگے او امبا کول تکو، تے اتھا وی پانی کھلتا ہوا ہے۔ تے اس ویلے امبا کول پانی کھلتا ہے بارشاں نا۔ ادھر تکو، جدھر تکو، باہر ہی پانی نظر اچھنا ہوسی، تساں اندازہ کری سکنے ہو کتنی بارش ہوئی ہے۔ بکریاں وی تساں تکو شیڈاں ہیٹھ کھلتیاں ہویاں، اپنے آپ کی بچائی رہیاں، انہاں نے بال تساں اگر تکو تے گلے ہوئے وے، کوئی سکے بھی نہیں، کیونکہ بارشیں پہلے اڑیاں ہویاں، نسیاں، پھر اتھے آئیاں۔ جدھر وی تکو تساں کی بارش، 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 بارش ہی ہونی ہوسی ہے۔ ہر جگہ گلی ہوئی وی ہے۔ جی ماڑے دوستو، جسے میں ہن اگے نکلی آیا، تے جدھر تساں تکو تے پانی پانی نظر آئی رہیا، ادھر تکو پانی پتہ لگنا کہ دریا بنتا ہوا یا بن بنتی ہے، اتنا پانی کھلتا ہے۔ باقی وہ نال اگے بھی جو تساں اجے بارش گئی نہیں ہے، بادلاں نی آواز تساں بجھی سکنے ہو، ہوا وی ہے۔ جسے بارش پینی ہے نا، ہوا جسے نال ہونی ہے نا، بارش جیڑی ہے وہ تیز لگنی ہے۔ صحیح منہ پرکار پینے۔ اگر تساں موٹر سائیکل پر بیٹھے ہوئے ہو نا، تے جاؤ نا اگے پیچھے، تے صحیح پرکار پینے۔ موسم کافی سہانا ہوئی گیا، ماشاءاللہ، کافی ٹھنڈک ہوئی گیا۔ ہن پتہ لگنا ہے کہ جرسی نی ضرورت ہے۔ تے باقی اگر تساں راستیاں وچ چیک کراساں مناظر، بارشاں سوں بعد پانی کسے روڈاں اپروں، نالیاں وچوں گزرنا ہے۔ اے تساں چیک کرو، روڈاں پر پانی اچھنا پیا ہے، تیز تیز ادھر جائی رہیا۔ ادھر جائی گیا۔ باقی او اگے تساں تکو پلی ہے، گھرے نی، اس نے وچوں اے پانی لنگھنا، اسی ڈسٹرب نہیں کیتا گیا، اس نے پانی روکیا نہیں گیا، اس نے وچوں پانی گزرنے واسطے نالا جا بنایا گیا تاکہ پانی اس توں آسانی نال گزری جائے۔ باقی اے تساں تکو تے نالیاں نا پانی روڈاں پر گزری رہیا، ادھر جاؤ، ادھر جاؤ، جدھر تکو تساں پانی پانی نظر اچھنا ہوسی۔ اے اگے نالا جس وچ پانی جانا گھرے نا۔ تے اے پانی تساں اس نی آواز بجھی سکنے ہو، بہت ہی سوہنی آواز ہے، شر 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 نی آواز سنی پی ہے۔ اے خاموشی بجھنا تو زیادہ مزہ اچھنا ہے بجھنے نا وی۔ تے کولوں دسیا جائے تے پتہ لگنا ہے دریا جانا پیا ہے۔ اتنا سوہنا منظر اس نا۔ یہ بیک اچھنے جاؤ تے تساں کی ہور سوہنا لگنا جاسی ہے۔ پلی جی ہے جس نے اندروں یہ پانی جانا ہے، کیونکہ میں لیٹ آیا ہاں، بارش کھلتی ہے، تو اگر بارش ہونی سی نا، فیر صحیح تکی سکنا سا۔ یہ اوپر پلی جانی ہے، گھراں نی نیچے رکھی گئی ہے، کسی ڈسٹرب نہیں کیتا گیا۔ یہ اس نے اپر گھر، جس نے نیچے وہ پلی، یہ گیا روڈ۔ جی ماڑے دوستو، تساں تکیا ہے، بارش توں بعد باڑیاں وچوں، سڑکاں وچوں پانی کسا جائی رہیا ہے، او نالے کسا بہی رہے، بڑی تیزی نال جائی رہے سن۔ جب پانی سکی چکیا ہے، کیونکہ جیویاں جیڑا پانی جذب کری کندا ہے، پھر وی تساں تکیا پانی کتنا جائی رہیا ہے، بارش کافی ہوئی ہے۔ تے انہاں دیہاڑیاں کہ اپنے چھتاں شتاں نی، تے باقی جیڑیاں چیزاں ہیں انہاں نی سیفٹی کرو، خاص کر جنہاں نے کچے مکان ہیں انہاں پر کوئی ترپال شرپال، کوئی چیز مٹی شٹی بائی کنو یا سیمنٹ وغیرہ بائی کنو، تاکہ تساں نے مکان جیڑے او بچی جان، او چون نہ، او تساں وی سیف رہو۔ تے اور اگے بیڑے شیڑے نے جیڑے او نالیاں شالیاں انہاں کی صاف شاف کری رکھو، کیونکہ موسم جیڑا ساون ہونا ہے، بوٹے شوٹے یا گھاہ شاہ جمی اچھنا ہے، تے او پانی جیڑا ہے او پھر فرشاں وغیرہ وچ وی اپروں لنگھنا ہے، تے پھر جیڑی ہونے ہیں کندھاں دیواراں کنیاں وچ پانی لگا جانا، جس نی وجہ سے او مکان سیم شیم ہوئی جانی، او مکان جیڑا او ڈھہنے نا خرچہ ہونا ہے۔ تے باقی ہن تساں اگر چیک کرو، بیک اوور، تو جدھر بھی تساں تکسو، تساں کی ایک جیسا جیڑا ہے نا، او ویو نظر آئی رہیا ہوسی ہے، نہ تساں کی لائٹ نظر آئی رہی ہوسی ہے، تے نہ ہی ڈارکنیس نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ ہن کہنساں اس دعا نال اجازت کہ تساں نی خدمت نئی نئی ویڈیو کنی تا حاضر ہونے، تساں انجوائے کرو بارش کی، ساڑے علاقے وچ بھی یقیناً بارش ہوئی رہی ہوسی ہے۔ فی امان اللہ۔